Nipa aliortuaqqajanassaravit. Assa iluamik tassa. Dolby Surround. Illuikkioriartaaseq nutaalialluinnartoq taamatullu aamma nunatsinni siullermeersumik misiliutitut ingerlanneqartoq naammassineqarpoq atoqqaartinneqarlunilu Kangerlussuarmi marlunngormat 19. januar nalunaaqutaq unnukkut arfinernut najuuttunillu alutorsaatigilluarneqaqaaq. Illuikkiaq taaguuserneqarpoq Ice Hotel. Suu, una suliaq nutaaliaavoq kisianni aallaavigivaa uagut illuikkiortarnerput nunatsinni aammalu nunani allani soorlu Alaskami Canadamilu. Uku illuikkat allaanerugami portunerullutillu anginerullutillu aamma sukkanarnerupput imatut sanallugit soorlu snekanoni atorlugu. Piukkunnarlutillu aamma takornarissanut tamaanga tikittartussanut. Februarimi tikittoqassooq Japanimiunik februarip ingerlanerani. Taakkulu tamaani aamma unnuisassapput. Japanimiut illuikkami unnuinissaminnut inniminneereersimasut tassaanerupput siunertaqavillutik illuikkami unnuinissaminnut pilersaaruteqartut. Japanimiummi ussataasa imaluunniit upperisaasa ilagisimavaat illuikkami taamatullu Issittumi aammalu minnerunngitsumillu arsarnerit ataanni kinguaassioqatigiinnerminnik ingerlatsigunik nukappiaraatitaarnissaminnut qulakkeerinninnerussasoq. Taamatullu aamma ernertaassaq eqqarsariartaatsimigut allanik qaffasinnerusumik eqqarsartariaaseqarsinnaassasoq. Illuikkiaq Ice Hotel arfinilinnik marluuttarissanik siniffeqartinneqarpoq. 3 meterinik portussuseqartunik, 4 meterinillu diametereqartunik. Siniffiillu marluuttariaasut matrassersuaqartinneqarput, qaavatigullu umimmaap amiinik aamma marluusunik tungeqartinneqarlutik. Taavalu singuppuut Issittumut minus 40 grader Celsiusimut angullugu akiuussinnaasunik qipeqartinneqarlutik. Sinittarfiit arfiniliusut saniatigut kaaluisarsuarmik sinittarfiinnut tamanut atassuseqaataasumut aamma illuigaqarpoq. Taannalu 4 meterinik portussuseqarpoq, 6 meterinillu diametereqarluni. Illuikkiornissamut atatillugu pikkorissariaqataasimasut aappaa Hans Henrik Olsen aperaarput illuikkiorneq qanga maani aallartissimaneraat. Tassa ukiut arlallit uanga Sisimiut eqqaanilu illuikkiortarpunga kalaallisut, tassami kalaallisut. Taava guitarimiut isumassarsiarisimareeramikku qinnuisimagaatsigut Sverigimut kursuseriassasugut qaammatit missaanni novembarip naajartornerani juullilernerata tungaanut. Taava ullut 14, ullut 18-it missaanni maani manna sanavarput. Kursusernerup kingorna. Una illulioriartaaseq illuikkioriartaatsimik sanilliullugu allaanerusumik ingerlanneqartannguatsiarpoq. Qanorpiaq una sananeqartartoq? Tassa aput illuikkiorniaraangatta ukiukkut aput manngerserteqqaartarparput. Kisianni maani Kangerlussuarmi misileqqaarniarmassuk apusiut, aputiliut, snekanonimik taasartagaat atortariaqarsimavarput. Taanna tassa imeq supoorlugu issinnerani. Taava aputinngorluni ingerlaannaq manngertittarpoq taanna. Taava seqqartaatigisarparput balloni pullariarlugu illuikkatut ilussilik taamatorluinnaq. Taanna aalajangersoriarlugu pullariarlugu imermik seqqartarusaartarparput serminngorlugu qaava 5 centimeter missaani. Suli taava naqitsinneqartillugu aputiliatsinnik qallertarpoq. Imermik seqqartaatigalugu manngertinniarsaralugu. Tassa suliaanera pisarippasitsuararsuugaluarpoq tusaannarlugu kisianni piffissangaatsiaq atortariaqassagunarpoq. Ukua, illillu una initaa annertungaatsiarami taavalu aamma siniffittai ukua arlaqalaarlutik. Suu, tassa ilikkartariaqarput taakkua pullattakkat. Taavalu atortut mianersuuteqqissaarlugit sermerterinermi sarfaartooraluarutta, nilittooraluarutta aallaqqaataani aallarteqqittariaqaratta. Taavalu aamma mianersuullugu apummi qallersorlugu sermertaa quppassertinnaveersaarlugu. Tassa imaappoq, aallartikkaanni tamaat isumannaartinnagu suliaq unitsinneqarsinnaanngilaq. Tassa sila nalunngikkaanni qanoq, soorlu issiinnartussaasut nalunngikkaanni unnuakkut tassa ulloq siulleq serpartariarlugu, qeriteriarlugu taava ullaakkut apummi qallerlugu ajornanngilaq. Kisianni uanga takusinnaavarsi unnuakkut issangiariataarsimavoq. Qulaalu aattoortoq. Maluginngitsoorsimavarput. Kisianni qujanartumik apummi qallersoratsigu, mianersuulluaratsigu atavoq. Taassuma uuma illuikkiap sananerani assigiinngitsut aamma iluatungaaniittut soorlu paari, taavalu aamma siniffinnut niulussat nerriveeqqallu allat. Sikumi tamarmik suliaapput. Qanoruna taakkua ingerlanneqarsimasumik taava? Tassa imeqarfiup sikua atorparput. Issutsippallaannginnerani pilattuariartoraluaratta kisianni 75 centimeterinngorsimagami. Ajornartorsiungaatsiarluta pilattorsimavugut, kinertoortarluta savittaa takinermut. Suna una pilattuut, suna mitaava eqqartorneqarpa, pilattuutaannaq imaluunniit tassa innukiittu? Orpippassuarni pilattuutit orpinnut, muutukiisaavit, pinsiinatortut atorpagut. Kigutai ilanngarterlugit sikumut atorsinnaanngorlugit. Taakkua Sverigemi naleqqussarneqarsimapput misilittagaqarfigingaatsiarsimagamikkit. Taava taama killoriarlugit ilusilersorniarnerit aamma imaannaanngitsukasiussapput, siku qullooruminarsinnaannguatsiarami suu, qanoq ittunik sakkoqarpisi taamatut ilusilersornerani. Tassa siku tatsimiitilluni nillerpallaanngilaq. Taava ukua qallorpagut minus 25 missaani. Taava tassanngaannartumik nillertinnertik pissutigalugu qulluungaatsiarnikuupput. Tassa mangu issangiarnerani qalluisimagaluarutta kusanarnerusimassagaluarput. Taava saveqarpugut imaluunniit ukkiaataasat assigiinngitsut ipittupilorujussuit. Sverigemi aamma naleqqussarneqarsimasut Japanimilu. Taakkua ipitsisikutsoriarlugit tassa tuujusatut atorpagut. Tassa taakkua immikkut sikumut sakkussiaapput taava. Suu, assigiinngitsorpassuarnik sakkoqarput. Kisianni uagut maani assigiinngitsut marluinnaat atorpagut. Piukkunnartorujussuupput eqqumiitsuliortunut ilusilersuisartunut kalaallinut siku sermeq ilusilersus, tamakkununnga takutissallugu soqutigisorujussuussagaluarpaat. Siku taamatut annertujaartigisut aamma oqitsuinnaasimanavianngillat annertujaaramik kiilorpassuaqarsimassapput soorunami imeq liiteri kiiluugami. Suu, kiilu eqqaaniippoq liiteri. Ukua blokkit qanoruna 300 kiilukkaarput qaqitagut. Pilattulereernikuugatsigit angisuussaalingeerlu uteriserfigalugit qallorpagut taanna issusaa malillugu. Atorsuutigaluaratsigu suli 50-60 centimeteriinnaassasoq kisianni 75 centimeteriugamik biilit ikiorsiullugit qallorsimavagut. Taamatut illuikkiornermi oqaatigaa pikkorissariartorsimallusi Sverigimut aammalu Japanimi aamma ingerlanneqartarsimasoq soorlu oqaatigineqannguatsigu, Sverigimi pikkorissariarnissinni qanoq ingerlanneqartigisoq malugaasiuk? Tassani Jukkasjärvimi illoqarfeerannguaq 12-1300 inulik. Tassa firs naajartornerani aallartissimavaat allisarusaarlugu massakkut 2500 kvadratmeteri hotelersuaq ukiumut sanasarpaat tassalu allisarlugu ukiut tamaasa anginerulaartittarlugu pisoqarnerulaartittarlugu takornarissat 30.000 naammassineraninngaanniit aannissaanut juuni missaani tikeraartigisarpaat. Japanimiut annertungaatsiartumik piginneqataasimagamik taavalu Japanimi aamma ikioqatigiissutigalugu taanna hotel sanasarlugu. Tassa illit outfittariusutit nalunngilarput. Tassa takornarissani angallassartut una takornariaqarnermut qanoq neqeroorutigissallugu siunissaqarluarsorineqarsinnaava? Uanga annertunerusumik qimussiussani ingerlattarpara, aalisariuteqarama piniartuullungalu. Killilimmik takornarissat inuuniutigaakka. Kisianni neriuppunga ukiuunerani takornarissat amerlanerulaalerlutik uatsinnut ukiuunerani takornarissanut sullissisunut malunnarnerulernissaa kissaatigaara, neriutigaara. Tassa una illuikkiarama tu sanaarsi neqeroorutigineqarluarsinnaava? Ilaana, tapertaasorujussuussagunarpoq takornarissanut, takornariartitsinermi ingerlatsinermi. Atoqqaartitsinermut atatillugu Greenland Tourismip direktøria Stig Winther tikilluaqqujulluni oqaaseqarpoq. Okay. Jamen, jeg vil godt byde jer alle sammen velkommen til indvielse af Grønlands nyeste hotel. Det er et hotel, hvor man kan sige, at materialerne, det er i hvert fald ikke de dyreste. Tamassi maanga tikilluaqqussavassi atoqqaartitsinissamut hotelimut nutaajulluinnartumut. Oqaatigineqarsinnaavorlu hotelip materialii tamanik akisunerpaajunngitsut. Soorunami maannakkut maani Kangerlussuarmi atoqqaartitsinissarput orniginavissutut oqaatigineqarsinnaanngikkaluarpoq ajutoornermut alianartumut qaneqimmat. Taamaattumillu uuminnga illuikkamik suliaqarnermi ingerlatsisut ippassiamikkunni oqarasuaatikkut oqaloqatigigakkit pilersaarutigineqartutut ullumikkut ulluliussarput kinguartinneqaannassannginnersoq misissuiumammata akuerakka. Kingornalu ilisimatippaannga pilersaarutaasut ingerlaannassasut ullugummi nalinginnaasut ingerlaqqittariaqarmata. Misiginneqataagugulli pisimasumut. Greenland Tourismimiit ukiuunerani takornariaqarneq piorsaaffiginiarlugu assigiinngitsutigut iliuuseqartarsimavugut. Ukiorlu kingulleq angalaqatigiinnik Sverigep avannaanut angalatitsivugut assigiinngitsunik ilisimasassarsiortussanik. Ingerlaannangajattumillu aalajangersimasinnaasimavugut Ice Hotelimik misiliilluni sanasoqassasoq. Meeraanitsinniit tupigusuutigiuartarsimavarput inuit illuikkani najugaqarsinnaanerat. Taamaattumillu pissusissamisoornerpaajuvoq maani nunami illuikkat nunaanni taamaattumik illuikkiornissaq. Maanilu aasap ingerlanerani GLV, tassa Grønlands Lufthavnsvæsen, saaffigisimavarput pilersaarutitsinnillu ilisimatillugu. Qujanaqisumillu tapersersorluarsimavaatigut taamaattumillu periarfissaq iluatsillugu qutsavigingaassallusi. Ice Hotel Sverigemiittoq suleqatigilluarsimavarput. Sisimiuniillu takornarissanik angallassisartut marluk aallartillugit pikkorissariartortissimavagut, tassa Kirunamut. Annertuumillu qutsavigissavagut pikkorissariartornikut tassaasut Hans Søren Olsen kiisalu Fartatu Olsen. Suliaqarsimavusi kusanarluinnartumik, nalunngilaralu ulloq unnuarlu sulisarsimaqisusi. Aammalu sannarissilluavitsereersimasusi. Takusinnaavarput naak illuikkiorneq una aatsaat nunatsinni misilinneqaraluartoq. Taamatullu aamma TV-lerisut qujassuteqarfigissavagut ikiuulluarsimanerinut. Kiisalu aamma ikiuuttunut allanut soorlu Lars Skiftemut aammalu Elias Kleistimut. GLV eqqarsaatigalugu immikkut qutsavigiumavakka Sten kiisalu Morten. Suliniutitsinnummi peqataasimanngikkaluarussi pilersaarut piviusunngortikkuminaassagaluaqimmat. Una misiliut takornariaqarnermut ussassaarutaavoq nutaajusoq. Ukiullu tamaasa sanasoqartalernissaa pilersaarutaavoq. Ukiullu 2000-inngorneranut qinnuteqartoqareerluni. Neriuutigaaralu unnugu maani unnuisoqarumaartoq. Taamatut oqarlunga hotelip nutaap atoqqaartinneranut pingasoriarluta horaarutigisigu. Vores nye hotelprojekt. Projektet længe leve. Hurra! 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 Skål! Det er mere ordentligt glas. Ja. Hvem tager opvasken? Hold kæft, hvor er det billigt. Så spiser vi sådan herovre. Sådan. Helt. Helt herovre. Sådan, ja. Sig, hvad er det, du? Så. Mitt ordner. Alt. Må jeg lige have jeres opmærksomhed ganske, ganske kort tid? Det er sådan, at vi oppe i Kiruna, eller oppe i Jukkas, der plejer vi at stå på baren med hovedet nedad og fødderne op, og så drikker et glas. Det skal han til at gøre nu. Nå, ja, det er der. Kom nu. Og der plejer vi at få en fri aften. Fordi spritten oppe i Sverige, det er skide dyrt. Han står på hovedet her. Det er sgu også. Jeg skal godt nok være tørstig på det der. Det koster det der. Nu er baren indviet. Tassa takornariaqarnermut una annertunerusumik suliaavoq, misiliut una iluatsilluassappat siunissamut qanoq ingerlanneqartarnissaa takorloorneqarpa? Imatut takorloorparput soorlu uku illuikkat Kangerlussuarmiut, tassami aamma illoqarfinni allani sananeqarsinnaassasut ukiuunerani. Uku ukiut amerlasuut una ukiuunerani sammisassatut neqerooruteqartoq soorlu qimussiussineq. Taanna kisimiinnikuugami neqeroorut ukiut amerlalaartuni. Taava massakkut aamma allamik sanatitsivugut. Neriullutalu takornarissat nuannariumaaraat.